Tebur tajung anepdang salam, amangba pur ajak dang ya bener. Tanep iba Brihostibar anepdang. Asenok alima tensa agi, ya tashiang benaru nung, pei kidang dang mener Tsüngrem o angatsüsa benaruogo, aji saka, asenoki pei kidang dang saka mesüra pei kong lir iba jaka nung mener, mapang tatsüka, Tsüngrem o anga sarasadema amentsü, tamasa ni kü o metenzükdang ayongzüker. Tsüngremi asenok nem iba mapang agütsü nungji, Tsüngrem nem maneni asenok ajaki tenüngsang agütsüdi ta tamasa shisemer. Tanep iba tekülem tenzüktsü asoshi, asenoki sarasadema tenzüktsü, aser mezüngbuba nung Mrs. Anenlai sarasadema iba tekülem tenzüktsü. Iba sarasadem sülen ano Pa aküm nung jenokdak lir ta asüba, iba kenji telok tila kati atentsü mapang agütsü atar. Asenok den tatsüka sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshitiba, ozü tianglur kodaker Tsüngrem, tanep, iba Brihostibar anepdang tetsür sentep agitettsüsa, nai onok nem mapang tajungtiba moatsü nung, Oba ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem onok maketa kanga dang tashidak wara tulu agi menüpogo, yamaji Kibuba Nagaland nung iba wara tonga ra meliaka sa, tetsürtem ka dak danga Kibuba, kodama süba shilo timtem kar agi danga tonga lirabang, Tsüngrem yimli bilema nai parnok semdanga taneptsü agüjang, Kibuba Tsüngrem alima nung coronavirus agi alima ajak kokogo aser, tanü tashi nung joko Kibuba lakh asem dak tema, iba tashidak agi nisungtem süogo aser yamaji lakh aika Kibuba shirang yipten nung, na nungi taneptsü agi na lir, Tsüngrem, yimli bilema nai parnok semdanga taneptsü agüjang, shirnok kibongtem nungsa tasüba agi menüpogo, Tsüngrem nai maneni parnok dangi ne teseneptsüba yokangma. Temeshi Tsüngrem, ozü Nagalima maketa Assam, Manipur aser Meghalaya statetem ajak nung iba tashidak agi meneper nisung aika shiranger aser tasüba atalokba onoki angashiogo, saka Kibuba onok Naga nunger dak kechi tajung aliba ajanga, Kibuba iba tashidak agi tanü tashi onok memenepdaktsü, nai onok len ania kümzüka aru nung, Oba onoki ne tenüng asanger. Kibuba iba tashidak agi onok meneplasang, onok ozü lima nung infrastructure pura mali, Kibuba onok ajak asütsüba dang lir, saka nai angati aochiba yong, ozü Nagalima tanü tashi iba wara agi metongdaktsü kümzüka yutsü nung Oba, onoki ne tenüng tali asanger. Kibuba iba mapang ya, kija aser kibong ajaki, asen den shia, ne tangi arutsü mapang tajungtiba dang ateta, Kibuba onoki ne den tali longjemshitsü, ne dak tera yangtsü mapang tajung, nai onok nem moatsüogo aser, yamaji onoki angateta, ne tangi arutsü Oba nai maneni dang yariangma. Temeshi tianglur Kibur taküm Tsüngrem. Iba wara asoshi inyakertem, frontline workers tem, doctor, nurses aser police department, ano Kibuba mulung tetulok balala, iba den administration balala nung inyakertem. Shirnoki Kibuba, iba wara ozü limai marudaktsütsü, kanga dang meranga inyaker. Kibuba nai parnok taküm aser kibong shia semdanga, ne temeim taoji kübok maneni dang awa banga lenaniang ta Kibuba onoki ne dang mepishir. Temeshi tianglur Kibur taküm Tsüngrem. Maneni, onoki ne tekülem dak külemi sendeba mekülemdedakasa. Atepzüng tashi media ajanga onok tangi ne osang bener o onoki kidang lirep lireba mener, ne dang külemtettsüsa nai onok nem facility agütsü nung Tsüngrem. Iba asoshia onoki ne tenüng talidang asanger, tanep anogo yangi Kibuba. Onoki iba sentong ka nungi ka ta kiyonga aodang, kena tanba ajanga aser Kibuba. Yangi ne tenzükla shiba ajanga Kibuba, ne osang tulu onok nem agütsütsü asoshi, ajemala sarasadema renemer mena lir, Kibuba nai pa taküm balaka ajungkoda amshiba ajanga onok tangashirtem ajak temoatsü angutsü, tang nungi tenzüker iba tekülem ajak nai bendanga kiangda, nüken nung bendanga yuja, na nungi taoji leniba dang meshia sarasademer, saka ya ajak tedioba, nai kodang mulungur yamaji dang sang. Amen. Tsüngkang mongpu, melentepa aodang, temoatsü, tesenep bener, yimli tema, takta tema kai, pa aküm nung, asen anitsü. Pa aküm nung. Pa aküm nung. Jenokdak lir. Jenokdak lir. Pai anitsü. Pai anitsü. Pai anitsü. Pai anitsü, tsübo mali. Tsübo mali. Pa den jajada. Khrista asen. Khrista asen. Jenokdak tulu. Khrista tashi tulu nung arutsü, asen dangi yaktaba arur, agizükti temeshiba nung, pai anitsü asen lenmang nung. Pa aküm nung. Pa aküm nung. Jenokdak lir. Jenokdak lir. Pai anitsü. Pai anitsü. Pai anitsü. Pai anitsü, tsübo mali. Tsübo mali. Pa den jajada. Khrista asen. Khrista asen. Jenokdak tulu. O Kibur nem, meim koda tulu, azük aru, temoatsü nung, na tenzüktsü, mulung sentsükwa, tatem tashi, onok aniang. Pa aküm nung. Pa aküm nung. Jenokdak lir. Jenokdak lir. Pai anitsü. Pai anitsü. Pai anitsü. Pai anitsü, tsübo mali. Pa den jajada. Khrista asen. Khrista asen. Jenokdak tulu. Temeim adianutem, Tsüngrem o ka jembitsü asoshi iba maongka angu nung, ni sarasadema temeshilangba nung nokdaker. Nenok koina kati pei kidang mener, mobile nung, mesüra bangla TV nung, erbang dagi, nenok ajak dangi Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü asoshi benarur, aser ni tanep shimtetba laiji, Tenüngsang Ken nungi, Tenüngsang Ken 46, aser ni tukong 1 nungi 3 tashiji yamai azünger. Tenüngsang Ken 46, Tsüngrem asen jenokdak aser tashi, timtem nung anasatiba teyarir. Anungji, alimaji anokshiaka, aser tenemtem tzüyim tiyongi ajungokaka, onoki metsübutsü. Oda yangji aliba tzü araka aser nungshiaka, mesüra iba nungshiba jagi tenemtemji anokshiaka. Tsüngremi iba o angashia ajak moajang, sarasademer. Temeim Tsüngrem, nai iba mapang onok nem moatsü nung kanga dang pelar. Ne tenzüker Davidi koba onok dang, ne o tejangja, ne dak jenok nung koda onok tashi aiter aser koda teyari angur. Iba indang zülua toktsüba, tanaba onoki iba ya zünga. Na nungi temoatsü angutsü asoshi mokrama tatang, Oba nai onok semdangang. Aser iba o ajanga onok, tejembir nungi shir, tanga shir, ajak temoatsü angutsü, Oba na onok rongnung tena nai onok rongnung mapa yakangta. Neka nung bendang aja sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Tanü biangi, Tenüngsang Ken 46, ni tukong 1 nungi 3 tashi züngogo. Saka ni asenok rongnung mapang tatsüka kia lemsatepnübaji, tapu 46, tukong 1, tapu 46 tukong 1 nung jagi, shilem asem akiteta ni yamai asenok den jembiner. Mezüngbuba shilemji, Tsüngrem asen jenokdak. Tsüngrem asen jenokdak. Tanabuba shilemji, Tsüngrem asen tashi. Tasembubaji, Tsüngrem asen teyarir. Asen teyarir. Mezüngbuba nung, jenokdak ta kodang südir, iba ya asenok Ao nungbo aji ojang ka jagi temben tera jemba südaktsür. Saka ano asenoki tera tali angatettsü mechi nung, jenokdak ta kodang südi, tatsükokdak. Tatsükokdak mesüra bangla, tejenokdak ta ka ashitsü akok. Mesüra jenokdakji kobala ka asütsü ta süra bangla ibai tebilemtsü kar aliba nungi, mesüra bangla lendong kar nungi, mesüra yipru mopung kar nungi ani süngzüka jenoka alidak, shisabulu kecha makai jenoka alidak tesem ka ta ashitsü akok. Jenokdak ta kodang südir, temulung ajak sala sadok sadoka aliba, aser yangji asenok jenoka aliba tesem ka ta ashitsü akok. Tejen Lai ma ji asenoki kodang reprangdangdir, Züngdangba tapu 35, tukong 11 nungi tukongtemji kodang asenoki zünga aludir, yangji asenoki angutsü. Tsüngremi Mosa dang, Kanan lima tonger külen Israel kintem dang, jenokdak ki, jenokdak yimti terok ernemtsü asoshi ashi. Aser iba jenokdak yimtiji kechi atema ta süra bangla ibaji nisung tepseter, mesüra bangla mapa tamajung inyakar atokdang, parnok o bendang daki maodang, mangyangurtem nungi parnok teka maitsü asoshi, parnok kümzüka yuatsü asoshi, iba jenokdak kiji, yimtiji yangluang ta shi. Aser iba jenokdak yimti nungji tamajungertem tamasa oa jenoka kümzüka liasü. Taküm nung timtem tushi shisa pulu koda masü tia asen dangi arur. Ajisaka asenoki Tsüngrem bushira, pa dak jenokra, pai kümzüker kechiaser paji jenokdak lir. Kija taküm mesüra kibong nung shisa pula khuret ajurudang, ano ibala khurettem item shisa pulutemji tangar den lemsateptsü asoshi, aji aseni meshitetba, tangar dang meshitetba shisa pulu khuret kar alitsü akok. Saka itemji bener asenoki Tsüngrem bushia Tsüngrem dak jenokra bangla, pai asenok kümzüktsü. Kechiaser paji asen shisa pulu timtem tushi ajak bener jenokdak Tsüngremji pa lir. Ajiagi, Abijemtsü Shin 18 tukong 10 nung yamai shia lir. Kibuba tenüngji tashi tait mitsü, temeshibur ajiagi asema ayir aser kümzüka lir. Temeshibur ajiagi asema ayir aser kümzüka alir. Asenoki David taküm reprangdangra bangla, David taküm nung pa lendong aika agi meküpanga liasü. Pa taküm nung shisa pulu khuretji liasü, saka tulutibaji pa tsükchir madang jenshitsübaji, pa kanga dang ibaji lendong tulu liasü. Talisa, Saul chubai David küm aika pa tepsettsü asoshi arishi. Saka Davidi Tsüngrem dak tetidang jenok kechiaser Davidi metet Tsüngremi pa kümzüktsü. Anungji Davidi ashi Tenüngsang Ken 18 tukong 2, 3 nung, Kibuba kü long aser kü mitsü aser kü kümzüksang. Davidi metet Tsüngrem nungi dang tekümzükba angutsü. Ano kodangsa asen shi temang nung timtem ajurudir, taneptsü asoshi asenok tejenoktaka nüngdaker. Asenok temang shi aneptsü asoshi asenok Tsüngrem nungi teyari nüngdaker. Kümabang ka nung cancer agi shianger nisung ka liasü. Aser pa dang ya doctor-i, na joko ne tashidak agi ita 6 dang taküm alitsü ta shi. Aser kodang iba oji angashi shiangsang ya kanga dang shisa puluadok. Kidangi aru, kidangi aru külen pai sarasadem. Joko lenmang ajunga agi, paji Tsüngrem dangi oa agi Tsüngrem dak jenoktsübaji dang liasü. Tatem nung pai telemtepa ka agi. Aser iba telemtepaji kechi, joko ni alima nung, iba cancer kü tashidak asoshi, aneptsüba chiyongtsütemji item ya ta alibatem, pushijem pushia ni ibaji takok tashi ajitsü. Aser iba den ni külemi kü temang aneptsü asoshi exercise ajak agitsü ta asüba pai telemtepaji agi. Aser külen pai yamaji chiyongtsü tabensa chia, aser exercise agia pai kidang dang pei temangji anepalu. Küm 10 lir külen, iba shiangsang yagi, doctor-ba dang dogi oa agi ajurutep. Aser iba ya pai doctor-ba dang tepela lemsateptsü asoshi aoba liasü. Iba doctor-ba yagi iba patient pai ajurudang, kanga dang aoksa aser kanga dang süngmang. Saka pai kechi ashi, Tanabuba Korinti 12:9 nung shia aliba ama, Tsüngremi kü dang, kü taoji na asoshi teperi ta ashi nung, ni iba taoji kübok Tsüngremi tanü yamai arishia toktsü ni ta doctor-ba dang pai oa agi kuli asüba liasü. Asenok temang nung mokokmi na lidang, taneptsü mangutsü ama asenoki shisa pula bilemaka, Tsüngrem dang, Tsüngrem dak kodang asenoki jenokdir, idangji pai kechi ashir, kü taoji na asoshi teperi. Iba taoji kübok asenok oa agi kodang atsükokdir, temang nung timtem ajak taneptsü angur ta Laishiba jagi ashir. Kodang asenok tekolak shisatsü tebilemtsü agi sünga, asen sasa tongteta metukotettsüsa kümdir, Tsüngrem dak jenokra pai item ajak seneptsür. Kibong nung rongsen asoshi, kibong nung chirnurtem asoshi tebilemtsü adokdang, asenoki Tsüngrem dak jenokra, Tsüngremi temoatsüji asenok nem agütsür. Ano ajidang masü, saka, yimten yimli, aser loktiren, mapa balala nung, inyakertem, tebilemtsü jenti adoker. Saka item tebilemtsü kodang adokdir, idangji Tsüngrem dak oa jenokra bangla, Tsüngremi item tebilemtsü asoshi shisatsü agütsür, aser pai len anir. Anungji Davidi Tenüngsang Ken 62 tukong 8 nung yamai shia lir, O nüburtem, nenoki mapang ajak nung pa dak amangang. Pa tsüngdang nenok temulungjang lapokang. Kechiaser Tsüngrem asen jenokdak lir. Kechiaser Tsüngrem asen jenokdak lir. Tanabuba nung, Tsüngremji asen tashi, tashi power. Asen Ao nung tashi ta kodang südi ano aja, tekümküm ta ashitsü akok. Tekümküm, kümküma kümdaktsüba, tashi ta kümdaktsüba. Asen Tsüngremji tashi tulu lir. Kecha kia metemdangtsü makokba, tematiba tashiji asen Tsüngrem dak lir. Asen taküm nung, timtem tuji shisabulu tamakok ajurudang, tamang lula akümer, tashi miti akümer. Iba mapang nung, Tsüngremi mesüra asenok daktettsüsa, tashi pai asenok nem agütsür. Isaiah kaket nung, tapu 4 tukong 28 nungi 31 nung yamai shia lir, telular nem pai ain agütsür, aser shiba tashi mali pai tashi tali itaktsür, Tsüngremi tashi tali itaktsür. Saka shirnoki Kibuba dang ata lir, parnok nem tashi tasen agütsür, tashi tasen agütsür. Timtem mapang nung, Tsüngremi dang asenok tashi itaktsür. Pai dang asenok tashi itaktsütsü akok. Tenüngsang Ken maneni 73 tukong 26 nung yamai ashir, kü shi aser kü mulungi tamakok ngua ka. Kü shi aser kü mulungi tamakok ngua ka. Saka teti Tsüngrem kü mulungjang tashi aser shilem lir. Kü mulungjang tashi aser shilem lir. Taküm nung tamakok ngua ka, Tsüngremi teti asenok tashi itaktsütsü, pai aji teti renema lir. Pai asenok nem tashi agütsütsü, tashi itaktsütsü asoshi, pai iba tashi teti pa dak renema lir. Aji agi Paul-i Philippi tapu 4, tukong 13 nung yamai shia lir. Khrista shibai ni tashi itaktsür, pa dak ni ajak inyaktsü akok. Ano Tanabuba Thessalonika tapu 3, tukong 3 nung yamai ashir. Saka Kibubaji temulung lemteta lir, pai nenok tashi itaktsütsü aser tamajungba nungi nenok anaktsü. Tamajungba nungi nenok anaktsü. Yamaji Tsüngremi asenok pa dak jenokertem, pa dak jenok alidang tashi itaktsür. Asenok tamang nung tashi itaktsür, shi temang nunga pai tashi itaktsür. Tatemsa, asembubaji, Tsüngremji asenok tiyarir. Asenok Laishiba nungji ashir, paji tiyarir ta dang masü saka anasatiba tiyarir. Anasa tiyarir ta dang masü saka anasatiba. Ibabo kanga dang sa anasa, kanga dang close sa liba. Anungji asen Tsüngremji anasatiba tiyarir ka ta Laishibaji agi ashir. Asenok kangken timtem atonger, kangken shirang shigua aser, iba mapa nung asenoki tiyarir nüngdaker, tsürabur taja yoker, kiyonger taja yoker, mesüra bangla taktar bushitsü sa kümer, item tiyarirtem bushi asenok aotsüba, mapang tatsükabo agitsüba. Iba tsüngda nung tiyarir marudang, asenok tonga maodang, shirangsangjibo, mesüra bang nüngdakba nisungjibo, timtem tulu ajura tokra atar. Saka Laishibaji kechi ashir, iba ama mapang nungji asen Tsüngremji anasatiba tiyarir. Anasatiba tiyarir ta Laishibaji agi ashir. Tsüngremi meimba chirtem, timtem mapang nung pa dak jenokdaktsür, aser tashi tasen agütsür, aser pai yarir. Ebri tapu 13 tukong 5 nungi 6 nung yamai ashir. Ni na kodanga metoktsütsü. Ni na kodanga metoktsütsü. Anungji asenoki tashi ta shiteter, Kibuba kü tiyarir, ni metsübutsü, nisungi kü dang kechi inyaktettsü? Asen sasa Kibu kecha minyaktettsü. Anungji asen Tsüngrem Kibubaji teti asenok yaritsü asoshi pa asen anasa teti lir ta Laiji agi asenok dang jangja sayur. Tenüngsang Ken 34 tukong 17 aser 18 tashi nung yamai ashir. Temeshiburtemi ayimtenba Kibubai angashir. Pai parnok timtem ajak nungi kümzüker. Temulung teraksa nung alir tsütsü Kibuba lir. Aser timla samar alirtem kümzüker. Temeim adianutem, nai dang Tsüngrem dang ne timtem shira. Nai dang pa nüngdakra, pai angashitsü. Nai ayimtenba pai angashitsü. Nai sarasademba pai angashitsü. Aser pai yakta yaritsü. Tejen Lai nung, Daniel kaket tapu 3 tukong 21 to kodang zünga aludir, Daniel tembar asem, Shadrach, Meshach, Abednego, shirnok Nebukadnezari mimong nung pok. Saka parnoki Tsüngrem dak jenok. Tsüngremi parnoki ayimtenba ola angashi. Chubai parnok mimong nung alidang, reprangdang, nisung asem pokba pezü ngu. Taoksa nung chubai parnok anitet. Saka Laishiba nungji shi angutsü, item tembar asemji. Parnoki asemba süpoktsü kecha marung, koa sünga marung, mi züknema sünga parnok dak memenem ta asenoki Laishiba nungji angutsü. Aser iba ya tanga kecha agi masü, saka Tsüngremi parnok yariba, mi sem nung alidang Tsüngremi parnok yaribaji lir. Tasen Lai nung, Tenyar Mapa tapu 12, tukong 6 nung ano kodang zünga aludir. Peter, kodang Peter tepok dak pok ayu, pa tsüngden jokdak alidang ayatrem nung tanükertem semanga mejanga toker. Saka Tsüngremi kotak tenyar pa dangi yok. Aser iba tenyar rua, Peter tsüngden jokdak teka merang insen agi alena aliba salatsü. Aser ibaji salatsür külen mejanga aliba tanükertem ajak atena tenyari pa kimai anir tuko. Aser iba tsüngden jokdak nungi Peter Tsüngrem teyari ajanga tenyari anitet. Tsüngremi yamaji yariba asenoki laishiba nung aika angutsü. Laishiba ashir, Ibri tapu 13:6 nung, anungji asenoki tasü ta shiteter Kibuba teyarir, ni metsübutsü. Kibuba kü teyarir, ni metsübutsü. Nisungi kü dang kechi inyaktettsü. Anungji, asen koda masüba mapang nung, teti Tsüngremi yarir ta asübaji asenoki yangi meteter. Temeim adianutem, Osang Tajung aoka number 379 nung, Yipru mapang nung jenokdak, Khristaji asen jenokdak lung ta asenoki iba ken tetia tener. Asen maketa, timtem, shisabulu khuret, mesüra bangla koda masüba tia, tsüsem, tsüyim tsüsem ama asenok maketa lir. Temenen tatidangba jenti agi meket panga lir. Mati tapu 8:23-27 ta shijir kodang züngdangdir, Yisu nütsüngtem rong ka nung aodang, Yisu parnok den tena liasü. Aser iba rong nungji Yisu rong ponglang lenlua agi mejanga liasü, ani süngzüka mejanga liasü. Nütsüngtem iba rong nung tsüyim tiyong nung aodang, memeteti tsüsem tulu adoka, Yipru tulu adok aser iba rongji tsü nung meküpoktsüsa, tesüngmangtsü nungshibaji liasü. Iba Yipru mopung ngur nütsüngtem kanga dang tsübua aküm. Aser joko parnoki ayimden, aser parnoki joko jenokdak pushir. Parnoki Yisu bilemtet aser Yisu meso. Aser Yisu dang parnok kümzüktsü asoshi kodang ashi, Yisui saker külen, iba mopung artsü, iba Yipru artsü, aser pa ya shi sengjema liang. Aser Yipru mopung ajak sengjema aküm. Taküm Yipru ajak azüoksangji Yisu Khrista lir. Asenok shisabulutsü mali, saka asenoki pa dak jenoktsübaji dang. Tanü asenok meketa Yipru tulu ka agi meküpanga lir, aser ibaji koba wara, koba dang, COVID-19 ta ajar. Iba wara asoshi asenok taküm kümzüktsü. Tetidang anogo shia dang asenok shisabulua asenoki iba inyaker. Aser kechi koda asütsü ta, Tsüngrem dang sarasademtsüba danga ta. Aser iba wara nungi kümzüka alitsü asoshi Tsüngrem dang asenoki sarasademba dang masü, saka asenoki jenti teinyaktsü taküm nung inyaker. Government nungi, medical tsütsülen nungi asenok teinyaktsütem, anogo shia senzüdang tebang mask agi nembanger dang senzüang ta, teka teti shidoka sanitize ang ta, mesüra bangla lokti tulu tesendep ta, mesüra bangla jaja dang nokdak dang social distance ibaji yuang ta, mesüra bangla ki telung nung dang shibanger liang kimai talo. Ibala teinyaktsü aika dang asenok nem agütsür. Ya ajak asenok kümzüktsü asoshi, iba wara nungi kümzüktsü asoshi, ya ajak ya teinyaktsü asenok dang ashiba lir. Asenok asoshi item ajakji tashianga, asenoki tashianga iba ya inyaktsübaji asenok teinyaktsü lir. Asenok ajaki iba wara nung meshirangner, iba wara agi asenok metongdaktsüner, asen lima iba wara nungi satoka lidaktsüner, item asoshi asenoki sarasademer. Tanü asenoki koba tekümdangtsütem asen taküm nung inyaker, ibaji asenok wara nungi kümzüka alitsü. Kümzüka alitsü asoshi dang inyaker ko asenoki. Saka asenoki inyakba temjagi wara mesenbaji tepsettsü, ibaji kayongi akinentsü tabu masü ao. Ibajibo asenok tanü alitsü alir, aser lir. Saka iba nungji asenok koda kümzüka alitsü, iba teinyaktsübaji asenoki inyaker. Anungji, sarbangla iba ya, kayongi dang meshi meshia dang samadaktsüner to, asenok ajaki. Aser iba samadaktsütsübaji, tanü tashi scientist temi mozü munguteter. Tanü tashi iba ya koda asütsü, ta asüba, ta süngdangba nungdang lir. Saka iba nungi kayongi kümzüka aliba den külemi iba wara mesen samatsü asoshi solution ka dang lir. Aser ibaji kechi Tsüngrem dak jenoka, Tsüngrem dang sarasadem nung, Tsüngremi dang samatsütettsü ta asübaji alimai tanü aji angateta lir. Taküm kümdang aliba den, asenoki Tsüngrem dak jenokra, asenok nem pai tashi agütsür. Jembibatsü asoshi pai tashi agütsür. Aser ibaji samatsü asoshi, ibaji kayongi meshi meshia, alima jak nungi samatsü asoshi, Tsüngremi yaritsü, aser Tsüngremi dang ibaji inyaktettsü ta laishiba jagi asenok dang sayur. Talisa, coronavirus ajanga yagi, tanü reprangdangra bangla, Khrista memetetertem, Khrista dak mamangertem aika Khrista dangi aruba asenoki papertem nung angur. Yashi, Tir Yimyim, May 18 nung, Britain lima nung, senepi 300 dang arua aliba, iba wara matokdangbo, tanü lockdown sür külen, senep makiteti, pastor-i kidang nungi dang, media nung sayutsüngiba yokdang, ibaji angatsü asoshi, nisung joko 2000 tashi agi angar. Anungji, odang deobar, mesüra bangla odang senep mapang nungbo, tanga mapang nungbo tenlaki dangi, 300 dang arua aliba to, 1700 tashi talila, mener joko Tsüngrem o angaba, tanü joko Tsüngrem bushiba mapang ka arogo. Anungji Khrista dangi meyipa Tsüngremi dang iba ya yaritettsü, Tsüngrem dak jenok nungdang iba ya jembitettsü, Tsüngrem dak jenok nungdang iba ya taneptsü angutsü ta asübaji nisungtemi meteta kümer, alimai joko aji oda angateta, Tsüngrem bushiba mapang ka tonga arogo. Temeim tetsütem, na kibong nung khuret kar liasü. Chirnurtem khuret, kinungpo khuret, mesüra bangla rongsen atema kibong mesütsü asoshi khuret kar liasü. Nai Tenüngsang Ken 46 ji züngang, iba jagi nenem telangzüba agütsütsü. Asenoki kodang Tejen Lai nung, Lipok tapu 6 ji züngyonga ludir, Tsüngremi Noa dang rong ka yangluang ta shi, aser pai iba rongji yanglu, aser iba rong nungji Noa kibong parnok ti dang, par ti dang kümzükba asenoki Laishiba nungji azünger. Tzümetsüng tulu nungi par ti dang kümzük, iba tzümetsüng nung nisung ajak sama. Koda ser Noa kibong par ti, jabaso kinungtsü aser jabaso asem aser jabaso kinungtsürtem, par ti dang koda ser kümzük? Kechiaser Noa kibongi Tsüngrem dak jenok. Anungji parnok kümzüka lir. Yisui tamanger ajak asoshi, tekümtet rong yanglua lir. Tekümtet rong yanglua lir. Osang Tajung Yohan tapu 14 tukong 3 nung, koba nung asenoki tekümtet teti tatem akaba tekümtet taküm angutsüba lir. Tsüngrem dangi oa asenoki jenokdi. Menoa melili, asenok samatsü joko ana nungdang lir. Rongsen alima jangratem joko ojangdang asenoki pushidi, kechiaser Tsüngrem pushitsüba ya tang mapang ya tajung lir. Arung, anogoshia asenoki pa tenüngsangdi. Anogoshia asenoki sarasademdi. Paji Tsüngrem ta asenoki asen taküm nung meteti. Anogoshia pa asen tena aliba, asen den tena aliba asenoki meteta lidi. Ajida süra, pai asenok pa dak jenokdaktsütsü, tashi tasen agütsütsü, aser pai asenok taküm yaritsü. Aser ibai pai nangzükba, koba kodanga pai asenok metoktsütsü. Pai nangzükbatem, kodanga pai meyaki malitsü, kechiaser Ibri tapu 13 tukong 5 nung, ni na kodanga metoktsütsü ta iba ya Tsüngrem o nangzükba, Tsüngremi tenangzükba o lir. Tsüngremi iba o angashir ajak moajang sarasademer. Temeim Tsüngrem, na onok rongnung atenba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Ne o agi nai onok moatsü nung ne tenüng asanger. Nai onok nisung shia tashi mait meteta lir. Onok timtem ajak meteta lir. Ne dak jenoka, na nungi dang tashi tasü ngua, nai yari nung dang onok noktaktettsü. Anungji Tsüngrem, onok ne dangi arudang, nai onok ajak agizüka nai onok moajang, aser Kibuba, nai onok anogoshia, temenen tari dang balala nungi kümzüka, item nungi jembo alitsü nai onok nem tashi tasü agüjang ta. Kibuba, ne dang sarasademer, iba sentong matem tashi nai onok lenani nung, Kibuba nem tenüngsang tetushi agüja sarasademer, ajisaka oba ya ajak nai mulungba madangsang. Amen.